Loron di'ak maluk sira, oras ne'e daudauk ami hamriik iha fatin sala, fatin ne'ebé uza ba enkontru alargadu hodi realiza diálogu entre xefe governu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho komunidade iha Naktuka. Hanesan ita bele haree iha ha'u-nia kotuk, situasaun komunidade nakonu ona hodi hein Primeiru-Ministru hakat sai mai husi sede UPF Baoknana Nitibe no hahú diálogu ho komunidade. Ami hetan esplikasaun husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão dehan katak se karik povu Bene-Ufe konkorda, entaun estaka ne'ebé mak agora monta iha área Naktuka ne'e, ita bele fó ka bele servisu hamutuk ho povu Indonézia ne'ebé maka sira iha natar iha Naktuka. Maibé ha'u hakarak hatete de'it katak ema husi Indonézia la iha rai pedasuk ida iha Naktuka. Natar ne'ebé mak lokaliza iha área Naktuka ne'e, ne'e povu Bene-Ufe nian, povu Timor-Leste nian. I to'os no to'os rai-maran no natar ne'ebé mak agora iha Naktuka ne'e, ne'e povu Bene-Ufe nian. Aldeia Sitrana. Au leki na men. Na men ni Naktuka. Nane hai pika mna, hai nai mna, hai hai hana. Kalu hai hema het bati se. Ma ona tia Indonesian faik hai ain oke oko-oke. Hai ona kamipu. Hai kamipu. Kalu het bati. Ne kalu he natuin in uebni, in uebni es noemna. Nanu un-unu abosi. Abosi belak nan in nakat. Nok noemna. Ah, kalu hetai sen fan, nok muni i, le afi nahake suak ini. Nane na tam nan, hai Bene-Ufe no tem-tem, hai ain oek. Hai ain oek. Ni hai ona hai Bene-Ufe biasa. Het nok nok di op semsa. Na eka. Ma eka. Ala hai miuk kabala, nesa to ni oeka Naktuka. Ah, au molki onale. Naktuka. Naktuka, oke. To Bene-Ufe no ba tem-tem en hiu es Baoknana. Baoknana na nem. Baoknana, Lamasi, Sitrana, Ila, Trana, Naktuka, oke. Le ai le na ai be na sa ai be hemi sosa hem atas nama no hai an un Raimundo, Primeiru-Ministru ohin dehan katak tanba imi povu Bene-Ufe lakohi fó metru ida pun rai ba Indonézia, entaun nia lakohi ona atu responsavel ba rezolve fronteira terrestre. Tuir Raimundo nia hanoin oinsá? Inga fegit fasone hita molok. Ini it manau nai nau nai. Jalan tera in firam nau kan hosengit fa aum sete kina mena koni. Fa faim hai meseo nak. Kue lof lone ma mol kina meu, lof tahi, lof meu tuan ini. Ameo tuan ini, am hidit edo ke polisi hena ti kau. Ah, hita molok ne batsi oni. Hita molok ne batas, au akoni. Hai nek mi kan tefa, neu karena san, hai amota hai ni molok oni. Hai nek mi kan tefa, neu karena i hai hemepe. I fun mese hai hemepe. Hai hemepe, mas suakin le nae patokan sementara ka patokan mati. Es hai mtoet hemi hit, mas kalu tamolok ka kleo mole takam. Heta sa suza, hai nai zani na naik kana bau nak noemna, au ful ba bau nak noemna esme, loflo na tui noemna, 99 tainat boe, hai ta sa hai baik met laki umbi met laka hoe fet takat boe jen tu Indonesia. Mas kalu het laki pala-pala, hai nek mi kan tef, au ka lomif, bi mes au, au kangki Raimundo Sobe, au ku tui naf. Au tui noemna ka nak tu ba Timor, au lomi, au lomi ka buka lomi mes, natuin hai tobe nufo koke, hai mia mim se. Oke, atas kesempatan, kita coba karena kita ada Primeiro-Ministro. Ya, Boa tarde. Assunto perguntas, jadi natu hita ne komen kalu negara Naktuka. Hita meu firu. Oke, nebi molok. Ne jan Naktuka, au molok anak leo, au kangka Celestino Teun. Au moin es 1969. Au tona tombo ni manin. Au tok es Naktuka. Au molok anak leo ne ekipa sini konak nasional. Nebi, im paino nomping kai ne. Se ha'u-nia ki'ik-oan ne'e, ha'u ne'e moris loroloron mak natar ho to'os. Se kuandu ha'u hetan ona rai tuan halo natar to'os, orsida ema mai hadau tiha ne'e ha'u han saida. Hodi depois ha'u atu kontinua ha'u-nia oan ne'e, lori saida de'it. Ne'e mak preokupasaun husi natar-na'in feto no mane, liuliu iha área Naktuka, hafoin rona tiha rezultadu diálogu entre xefe governu no sira iha Bene-Ufe. Komunidade firme nafatin atu la fó nein metru ida rai ba Indonézia, maski nune'e komunidade hatete katak kompeténsia tomak ba governu atu rezolve fronteira terrestre entre Naktuka ho Indonézia. Komunidade mós husu atensaun ba governu atu buka solusaun ba sira-nia preokupasaun, liuliu hanesan oras udan,